Локтан восянь Комиын вынсьӧдасны электроннӧй рецептъяс. Ӧні та могысь выльмӧдӧны лекарствоӧн могмӧдан системасӧ. Тайӧ да уна мукӧд юалӧм кыпӧдісны регионса правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Сёрнитісны и туйяс дзоньталӧм йылысь. Кыв сета Александра Терентьевалы. Сыктывкарын заводитісны дзоньтавны Коммунистическӧй улича. Тайӧ медся ыджыд юкӧн, мый лӧсьӧдӧны таво гожӧмын Комилӧн юркарын. Кузьтаыс 1 километр 200 метр. Туй дзоньталан компанияын уджалысьяс татчӧ вуджӧдісны медшӧр вынсӧ. Водзынджык удитісны нин эштӧдны кык объект. Один региональной части — это автодорога. Дзоньталім Нювчим — Яснӧг туй. Уджъяс помасисны юнь тӧлысьын. Нӧшта юль тӧлысь 30-ӧд лунӧ эштӧдім уджъяссӧ Гӧрд Затон посёлокын, Ломоносов нима уличын. Туй компаниялы уджсӧ донъялісны регионса правительстволӧн чукӧртчылігӧн. Бур да неминучаысь видзан национальнӧй проект серти Комиын дзоньталасны 51 километрысь унджык туй. Уджъяс котыртісны и инфраструктура кредитъяс весьтӧ. Выльмӧдны Сыктывкарын кӧсйӧны кык гырысь объект. Посёлок Верхний Чов, в два этапа мы его реализуем. Кык тшупӧдӧн ми сійӧс збыльмӧдам. Медводдза этапсӧ эштӧдам таво. Мӧд тшупӧдыс помасяс 25-ӧд воын. Мӧд ыджыд проектӧн лоӧ Сыктыв вомӧн пос выльмӧдӧм. Сійӧс бурджыка тӧдӧны кыдзи Гӧрд Затонса пос. Дзоньтавны кутам тшӧтш кык тшупӧдӧн. Август 5-ӧд лунӧ ми кырымалам контракт, а 26-ӧд воын помалам проект збыльмӧдӧмсӧ. Регионса веськӧдлан котырлӧн чукӧртчылігӧн торйӧн сёрнитісны школаса маршрутъяс йылысь. 24-ӧд воын Комиын дзоньталасны 20 километр туйяс, кыті ветлӧны школаса автобусъяс. Видзасны та могысь 369 миллион шайт. Уна муниципалитетлы тайӧ бур позянлун тупкыны мытшӧдъяссӧ. Сідз, Удора районын сӧмын кольӧм во дзоньталісны 10 километрысь унджык туй нёль туйвизь серти. Много дыр очень было, очень ям. Вӧлі уна гуран. Сьӧмыс эз тырмы. Муниципалитетлӧн туй фондын сӧмын 3 миллион шайт. Ми дзоньталім сӧмын гуранъяс, но сэсся мӧд вонас ставыс бӧр киссис. А школьнӧй маршрутъяс миянлы ёна отсалісны. Удора кодь ылі районъяслы сьӧкыд аддзыны подрядчикӧс. Колӧ ылӧ нуны техника да йӧзсӧ, медым дзоньтавны школаса маршрутъяс. Мукӧд дырйиыс туйлӧн ыдждаыс оз вевтырт 20 километрсӧ. Та вӧсна асшӧр компанияыс оз весиг кӧсйы босьтчыны. Та вӧсна колӧ отсавны дорожникъяслы ньӧбны выль техника. Татшӧм тшӧктӧм сетіс профильнӧй ведомствояслы республикаса правительствоӧн аддзысьлӧм дырйи. Александра Терентьева, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.